Tsawra ai nu wa ni, ya ndai gaw Mug Byu Bam nga rai nga ai. Mug Byu lamu hpe anhte ni byu ngu gaw maram ai, masam ai. Dai rai nga ai. Grai ram ram tsaw ai shara langai mi re. Mug Byu Bam nga re. Ya ndai, ya ana chye yang Ngawchang ge i. Ya ndai gaw Ngawchang Hka, anhte ni chye ai Ngawchang tisa nga, ndai Ngawchang Hka rai nga ai. Ya ora gaw magyi magaw, ya ngai na lata madi da. Ndai magyi magaw magyi magaw re ndai lam ni yawng gaw mawdaw lam rai nga ai, mawdaw lam rai nga ai. Nang gaw ndai Ngawchang Hka nga. Ndai gaw dai hku rai na lwi lung mat ai. Lwi yu ai n re, lahta de lung mat ai, lwi lung mat ai. Ngut di na Nmai Hka kaw wa mago shang ai. Ndai rai nga ai. Ndai shara Mug Byu Bam nga re. Ndai Tsawlaw kaw na ram ram sa ra shara langai re. Ya ndai anhte KBC Lawngwaw laika jawng ma ni rai nga ai. Ya ya anhte ni maga mi de bai sa yu yu ga, maga mi de bai. Ndai de. Gai, ya nang de bai yu yu ga. Mawdaw lam ni ndai hku na hkrang mat ai, htaw de lung mat ai. Dai ni lamu mung nau atsawm n mu lu ai. Ya ndai ntsa kaw ndai LBC, Lawngwaw Hkalup Hpung Ginjaw kaw na ni ndai kaw wudang shajun da ma ai. Ya ndai re. Ndai shara anhte ni grai makawp maga hkang zing na mai kaja ai shara langai mi re. Ya hkrat na hkrit di na, grai sadi let re majaw hkum ma gari ai re. Mawdaw lam ndai hku rai di na mawdaw lam ni lung wa ai, dai gaw mawdaw lam. Mawdaw lam dai hku lung ai re. Mawdaw lam ndai Ngawchang Hka hkan na dai hku rai di lung mat ai re. Ya ndai shara Tsawlaw a hka, Tsawlaw ang ai shara. Tsawlaw htaw sha ang ai i. Ya ora kaw, ya ora kaw hpun yi hkyen da. Ya aw kaw ya ngai na layung madi ai shara, ndai hpun yi hkyen da. Ndai hpun yi hkyen da kaw na ora lai ra bum de, ndai de gaw Tsawlaw myu rai nga ai, Tsawlaw myu. Dai gaw, ya ndai gaw Ngawchang Hka. Ngawchang Hka hkan di na mawdaw lam gaw ndai hku rai nga ai. Ram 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 tsaw ai shara re. Npu de shatam yu pyi n gwi ai law. Htaw gaw npu de, htaw gaw npu de. Yu pyi n gwi ai. Yu pyi n gwi ai law, lai pyi n gwi law. Htaw, ya ndai de. Alaw law law! Ya ndai de kap na sa ra law. Dai n rai yang ram ram n loi shara. Ndai lungrawk ntsa hta ya ndai anhte na Tsawlaw buga na ma ni rai nga ai, nang kaw. Gai, htaw gaw, htaw kade tsaw ai ngu gaw anhte ni yu ga. Ya sa wa sai, ndai anhte Sara Layawk Lum re, ya nang kaw na magam gun sara re. Ya ndai anhte na tindam mu rai nga ai. Ya nang e gaw kade hkrit ra ngu gaw, ora npu de. Wush! O law law law! Yu pyi n gwi law, yu pyi n gwi law. Ta tang li ke le, ma li ma ke ma ngai le na na. N sa mai, ndai nau hkum shakut sa mu. Ka, ayo ta chik ngo, ngo ta chik. Gai, gai, video madun na matu kachyi mi shamu shamawt dat yu ga. Ogo! Grai tsaw ai, grai tsaw ai, bum ndai ni. Ram ram tsaw ai bum re. Ogo! Ram ram tsaw ai bum ntsa hta anhte ni du nga ai re. Ndai zawn re ma ni mung grai lung jin ai hku re. Kono, ngai hpe ta hkra hkra lu lagat ai re, ndai ni. Kai pi nai re. Ram ram, ram ram tsaw ai. Ntsa de gaw lamu sha mu sai. Ram ram tsaw ai shara re, ram ram tsaw ai shara re. Ora Ngawchang Hka re. Ndai gaw anhte Wunpawng myu sha ni hkang zing na matu mai kaja ai, hkang zing da ging ai shara langai mi rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.